Iya. Taung 65, manusia mubah PKI. 65, PKI. Tabe, wanu, wedding uala anunna, maksudnya, iya, urekam atau uala videona. Iya, dari PKI. Iya. Taung 65 carita PKI. Iya. Ulangi pemeng, Pung. Iya. Terus siaga, terus siaga mulangenna tosi ku, iya, tabeku anunna Petta Baringeng. Oh. Tasa peku tasa. Iya maneng gokeng ede pammulai ro, Pung. Oh, de' ni bisa baru. Ya. De'na gaga kapang mulai nenek, suka, nenek. Kupa. Iya. Ya, perape serasa, saya lapi dan nenek kapang? Baik. Nenek, bangsa nenek, nenek kapang? Itu. Di nenek, ya. Sulewatang Baringeng. Ya. Lah, paccappureng datu. Oh, salah, salah mape. Paccappureng datu. Iye, paccappurengngi datu. Dia kalau di datu mau. Iya. Mana takut. De'na fada nedi. Iya. Iya. Memang. Mega minggu. Karena alena nompori manurunna. Iya. Sejarahnya itu dia belum pare kue. Iya. Tero bola manurungnge empa' ari. Woi. Kenifa. Coba, coba kenifa. Baik. Napa tellu kerate lo ding ngaciri. Nah, itu dia misalnya saya tellu kerate. Agak nih, ya. Lirinan asir. Oh iya, faya kan edi to gie paling manu ni bola lima-lima. Tellu kerate. Iya. Ini neng lirinan. Iya, iya. Mandrafi. Mandrafi. Jadi itu orang kadang mau ciri lah. Mabok itu kan. Iya. Yang dia mau ciri, pas mau ciri, kan mabok. Saya ro anu sejarahnya deh. Iya. Ku aga fumbo, fumbo anu, juku anu, ku tegar. Iya. Lamuru fumbo di. Mana? Engka ro cemengenna Datu Baringeng ku. Mita apa tuh kubur dulu? Ada nggak, ada masih dia? Oh, lo tungke ero fumbo di. Iya. Mega matu buru pura tapi. Tapi tama, tama anu je lena di rumah. Dewasa fumbo. Itu dia, itu seddimi bawang rekeng koro fuddi onrong. Tapi riolo kan Soppeng tama Lamuru. Tama, tama Baringeng Lamuru. Malolo metu. Lamuru metu. Lamuru Baringeng to. Lamuru Baringeng to. Iya. Dia metu kan, manu ni kan, dia metu kan, dia kacau ya, mau putra Baringeng. Iya. Tempo tasi riolo. Iya, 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 bah. Menurut sejarah ini, dia kan tompori Selasa, seliweng Baringeng. Iya. Dia kan mega mare ke, anu, Selasa dia kan padahal Baringeng. Iya, padahal Baringeng. Selasa, Soppeng, mongko, dan punana. Selasa, Pattojo, mongko, apa, anu, teringat punana, iya. Teringat, iya, teringat. Iya, teringat. Iya, diga missengngi. Anak gua kali. Iya, tapi. Masih ada, Pak. Mongko ro jaga, syukurnya Selasa. Gua tiba, gua berangkat. Iya, tala, Pak. Wala to baraka main kali. Mongko. Iya. Kamu sedih, kamu sedih. Oh. Iya, kuliah, Mbok. Oh, tak dulu. Boleh lu minta Yasir, anu. Agak ada. Baru bola. Baru bola? Tasino lah. Tasino lah. Dari mana tuh? Tina leppa ki ku Waddu, Pa. Mana tuh? Mana sudah lupa ya, bro? Oh. Sudah lupa nih, ku rodo. Sudah lupa, mana tadi, mana tadi, mana. Dari, dari mana? Mana tadi, mana lupa. Asa paccappureng seddi fumbo ero biasa masibawa, Kak. Maraka aga je ero biasa, Kak. Engka tuli kasa. Lanrang. Lanrang. Menre kia gangngi. Iya. Mana itu Sumpang Baringeng, rapat, Mas? Anu kan ende na siorong, tas roata. Burak kotti pada siorong. Baik. Ya, mencere ku mula tala. Burak kotti sesa se. Satu cuaga jokka doang. Rodi. Anu lompeng. Rodi. Mega na doang lemane rata hina. Mega lemane. Tapi loi, tapi loi mana Petta. Iya, Pung. Lari sih. Lari. Selatan ini, yang ke mana? Ani doja kada kopi. Bisa boleh nih, Pak, anu, dasar-dasaran. Tanah, oh. Menjaji, anu, datang menjaji, saya Tanya ya, datang. Sumpang Baringeng apa? Ngasih, nah. Ngasih. Ngasih. Kata ini luku. Sukun ini kemarin, iya. Petuna, ngaco kayak ke bolana. Sila bola mah tak ada malah deh, nah. Kalau orang petuna. Ngaco, malah aja baju beke, Pak, anu, agak beda. Kemana, mah tak ada, tak anu, mana sila bola. Weh. Pandainya, kami aseng HP. Tadi aku agak lagi, Mbak, tasan. Iya. Kan ada kuliah tayo, orang mengke. Engka wettu untuk pembuatna velo. Bahasana deh, kan dia orang guna. Iya. Kau belum mana, kan? Kamu kalau lain, lain, aku lagi di pampas. Ku titiro, hai, begawe, hai, lo jaja, sih. Baik. Iya. Malamu fa na, nala fanan, tabe di follow bicara tahu. Malamu fa nala fanan rattoi. Iya, fanan rattoi, teh. Iya. Kuro jaja se, makkeda fanu, kuro jaja se. Teko apa denda kuro? Ikan di aman. Apa denda kuro mitai? Iya. Malam terbesar. Kata bessi naga. Kalau bisa beli, kata panre bessi, kok napi? Iya, umat. Iya, nah, tuh, iya, asli, nah, bro. Oh. Sing pura kan ceritaku burane. Mak, mak, kanan betul jampu. Ya. Ah, betul anu. Betul anu. Betul anu, Bang. Berani, Bang, ya? Mantap, panre bessie. Anak mana lu aja? Iya, itu, itu. Sini kalau ngomong, sini kalau ngomong. Namasa PTK Wanua. PTK, iya, PTK Wanua. PTK Wanua. Kira lebih merupakan lobi. Oh. Iya.